ໄພໃນອະນາຄົດ ໃຫ້ຄູບາອາຈານຟັງ ໃຫ້ຍາດໂຍມທັງຫຼາຍຟັງ. ໄພໃນອະນາຄົດທີ່ຈະເກີດໃນອະນາຄົດ ແຕ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ເກີດຂຶ້ນແລ້ວ ກໍຄືພຸດທະເຈົ້າຕັດໄວ້ ໄພທີ່ຈະເກີດໃນອະນາຄົດ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເວົ້າໃນເມື່ອປະມານ 2000 ປີກ່ອນເນາະ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ມັນກໍເກີດແລ້ວ. ເພິ່ນເວົ້າໃນອະດີດທີ່ເວົ້າວ່າຈັ່ງຊີ້ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ໄພທີ່ຈະເກີດໃນອະນາຄົດນີ້ນະ ມີຫຼາຍຢ່າງ. ອັນທີ່ຈິງມີປະມານເກືອບ 20 ຂໍ້ພຸ້ນເດ້ ເກືອບ 20 ຂໍ້. ມັນມີຕັ້ງສີ່ສູດໃນພະໄຕປິດົກ ໃນອະນາຄະຕະໄພ ແຕ່ວ່າເອົາມາແຄ່ຫຍໍ້ໆ ເອົາໂຕທີ່ມັນສຳຄັນ ຢ່າງອື່ນເອົາໄວ້ກ່ອນ. ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດຈະບໍ່ຮຽນທຳ ບໍ່ຮຽນວິໄນ ບໍ່ຝຶກ ບໍ່ຫັດກາຍ ບໍ່ຫັດວາຈາ ບໍ່ຫັດໃຈ. ພິກຂຸໃນທຳວິໄນນີ້ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດນະ ຈະບໍ່ຝຶກກາຍ ບໍ່ຝຶກໃຈ ບໍ່ຝຶກຈິດ ບໍ່ຝຶກປັນຍາ ບໍ່ຈະເລີນສະຕິ ບໍ່ຈະເລີນສະມາທິ ບໍ່ຈະເລີນປັນຍາ ແມ່ນບໍ່? ເມື່ອບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ຝຶກຫັດກາຍ ບໍ່ໄດ້ຝຶກໃຈ ກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເປັນທີ່ຢັ້ງທີ່ເພິ່ງແກ່ບຸກຄົນຜູ້ເປັນກຸນລະບຸດ ຜູ້ມີສັດທາໃນອະນາຄົດ. ເມື່ອເຂົາມາບວດໃນພະທຳວິໄນນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ມີຄວາມຮູ້ ບໍ່ມີຄວາມສາມາດທີ່ຈະສອນ ມີແຕ່ບໍ່ມີຄວາມສາມາດໃນການສອນກຸນລະບຸດເຫຼົ່ານັ້ນ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າບວດແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີສະຕິ ບໍ່ມີປັນຍາພໍທີ່ຈະສອນເຂົາ ວ່າຈັ່ງຊີ້ເດ້ ເພິ່ນເວົ້າກັນເດ້ ພະພຸດທະເຈົ້າເວົ້າເດີ ວ່າຈັ່ງຊີ້ນະ ນະ ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນ. ພິກຂຸຜູ້ທີ່ບວດໃນພະທຳວິໄນໃນອະນາຄົດ ເພິ່ນວ່າ ກໍຄືໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຝຶກກາຍ ຝຶກວາຈາ ຝຶກໃຈ ຝຶກຈິດ ຝຶກໃຈ ບໍ່ໄດ້ມີສະຕິປັນຍາ ເມື່ອບວດໃຫ້ກຸນລະບຸດແລ້ວ ກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະສອນເຂົາເຈົ້າໄດ້ ບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເປັນທີ່ຢັ້ງທີ່ເພິ່ງແກ່ເຂົາໄດ້. ປະການທີສອງ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດນະ ເມື່ອໃຫ້ເຂົາບວດແລ້ວ ບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໃຫ້ນິໄສ ພິກຂຸຜູ້ຍັງບໍ່ໄດ້ພົ້ນນິໄສ ກໍຄືພິກຂຸທີ່ຍັງມີພັນສາຕ່ຳກວ່າຫ້າ ຫຼືວ່າພິກຂຸຜູ້ທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພິກຂຸປາຕິໂມກ ພິກຂຸນີປາຕິໂມກ ບໍ່ຮູ້ຈັກອາບັດນ້ອຍອາບັດໜັກນະ ບໍ່ຮູ້ຈັກສັງຄະກຳນ້ອຍສັງຄະກຳໃຫຍ່ຕ່າງໆນະ ບໍ່ຮູ້ຈັກສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ ພິກຂຸນັ້ນເຖິງຈະບວດ 10 ພັນສາ 20 ພັນສາ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພົ້ນນິໄສເດ້ ຈະຕ້ອງຖືນິໄສ ກັບພິກຂຸທີ່ພົ້ນນິໄສ ນີ້ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ໃນວິໄນເພິ່ນນະ. ອັນນີ້ເວົ້າວິໄນປວດຫົວແດ່ຈັກໜ່ອຍ ນີ້ຂັດໃຈຂະໜາດໄດ້ເວົ້າວິໄນນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພົ້ນນິໄສ ຈະຕ້ອງຖືນິໄສກັບພະອົງນັ້ນໆ ຜູ້ທີ່ພົ້ນນິໄສແລ້ວ ໄປຢູ່ທາງໃດກໍຕາມ ຕ້ອງໄປຂໍນິໄສນະ ໝາຍຄວາມວ່າຄອຍ ສຶກສາ ຄອຍຮ່ຳຮຽນຈາກເພິ່ນ ຄອຍແນະ ໃຫ້ເພິ່ນບອກ ໃຫ້ເພິ່ນສອນແນະນຳ ນະ ຕ້ອງໄດ້ພິກຂຸປາຕິໂມກ ພິກຂຸນີປາຕິໂມກ ອາບັດ ຮູ້ຈັກອາບັດນ້ອຍ ອາບັດເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນນະ ເນາະ. ອັນນີ້ຄືພຸດທະເຈົ້າວ່າ ເມື່ອເຮົາບໍ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ແລ້ວກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະແນະນຳພ່ຳສອນໃຫ້ນິໄສກຸນລະບຸດຜູ້ທີ່ບວດນຳເຮົາໄດ້ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ປະການທີສາມ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໄດ້ຮຽນທຳ ບໍ່ໄດ້ຮຽນວິໄນ ບໍ່ໄດ້ຮຽນອະພິທຳນະ ບໍ່ໄດ້ຮຽນອະພິທຳກາຖາ ເວທັນລະກາຖາ ເມື່ອຈະສະແດງທຳ ກໍສາມາດເວົ້າຜິດໄດ້ ເວົ້າຜິດພາດໄດ້ ຕຳໜ້າຕຳຫຼັງໄດ້ນະ ເພາະອີ່ຫຍັງ? ເມື່ອເຮົາບໍ່ໄດ້ຮຽນ ບໍ່ໄດ້ສຶກສານີ້ ກໍສາມາດທີ່ຈະໄປເທດ ໄປສອນ ໄປແນະນຳຄົນອື່ນ ຢ່າວ່າແຕ່ແນະນຳຄົນອື່ນ ແມ້ແຕ່ໂຕເຮົາກໍຫຼົງຄືກັນ ນີ້ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ຟັງຂໍ້ນີ້ແລ້ວ ອາດຕະມາກໍສະຫຼົດໃຈ ຢ້ານ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີນະ ເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ວ່າບໍ່ສາມາດທີ່ຈະນຳສະແດງທຳເລິກເຊິ່ງໄດ້ ສະແດງໄປສະແດງມາ ກັບໄປກັບມາ ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍຫຼົງ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຫຼົງທາງຍ້ອນ ສອນຜິດໄດ້ ແນະນຳຜິດໄດ້ ເມື່ອແນະນຳຜິດໄດ້ ແລ້ວກໍເປັນເຫດເປັນປັດໄຈໃຫ້ບຸກຄົນນັ້ນກໍໄປບໍ່ເຖິງ ບໍ່ເຖິງຄວາມຈະເລີນ ເມື່ອບໍ່ເຖິງຄວາມຈະເລີນ ຫຼືຫຼົງທາງຜິດ ກໍເປັນເຫດເປັນປັດໄຈໃຫ້ລົງອະບາຍໄດ້ເດ້. ນີ້ເໝືອນກັບວ່າ ເວົ້າໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ສົມຄວນວ່າສົມຄວນ, ເວົ້າໃນສິ່ງທີ່ສົມຄວນວ່າບໍ່ສົມຄວນ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ເໝືອນກັບວ່າສິ່ງນີ້ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນແນະນຳວ່າຖືກຕ້ອງ, ແຕ່ເຮົາໄປກ່າວວ່າສິ່ງນີ້ບໍ່ຖືກຕ້ອງ, ສິ່ງນີ້ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ແຕ່ກັບວ່າຖືກຕ້ອງ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ແບບນີ້ ນີ້ຊີ້ເນາະ, ລັກສະນະແບບນີ້ນະ ແມ່ອອກຄູບາອາຈານ. ເຮົາຈະສັ່ງສົມກອງອະກຸສົນ, ກອງບາບອະກຸສົນໄດ້, ຜິດໂດຍບໍ່ຮູ້ໂຕ, ລົງນະລົກໂດຍບໍ່ຮູ້ໂຕ ແບບນີ້ເພິ່ນວ່າອັນຕະລາຍ. ໃນອະດີດກໍມີແລ້ວນະ, ພະກະປິລະ ເປັນພະນັກເທດຊື່ດັງໆ, ອາໄສພິກຂຸປູທຸສິນ, ອາໄສເພື່ອນບໍ່ດີ, ເກີດຄວາມຢາກໃນລາບສັກກາລະຊື່ສຽງນັ້ນ, ກ່າວໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງວ່າຖືກຕ້ອງ, ວ່າສິ່ງທີ່ຖືກຕ້ອງວ່າບໍ່ຖືກຕ້ອງ, ກ່າວສິ່ງທີ່ຖືກຕ້ອງວ່າບໍ່ຖືກຕ້ອງ, ລັກສະນະກັບໄປກັບມາ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຈົນສຸດທ້າຍມາຕົກໄປແລ້ວ ໄປໄໝ້ໃນນະລົກ. ແມ້ແຕ່ລູກສິດຂອງລາວທີ່ຕາມລາວ, ພໍ່ແມ່, ນ້ອງສາວ, ແມ່ຕາມລາວ ກໍລົງນະລົກເບິດຄືກັນ. ອັນນີ້ກະໜ້າເປັນຫ່ວງນະ ເພິ່ນເວົ້າເນາະ, ຍ້ອນວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຟັງ, ບໍ່ໄດ້ສຶກສາ. ອາໄສຟັງນີ້ແຫຼະ, ເຮົາບໍ່ໄດ້ສຶກສາກໍມາຟັງເອົານະ, ມັນຈະເປັນຄວາມຮູ້ອີກຢ່າງໜຶ່ງ. ບໍ່ໄດ້ຮຽນໂດຍຕົງ, ແຕ່ວ່າເຮົາໄປສຶກສາເອົາ, ຟັງຈາກຄູບາອາຈານກໍເປັນຟັງຄືກັນ, ເປັນການສຶກສາຄືກັນ. ຄູ່ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຄົ້ນຄວ້າຫຍັງຫຼາຍ ແມ່ນບໍ່? ເປີດໃນຢູທູບກໍໄດ້, ຕິກຕັອກກໍໄດ້, ກູເກີນກໍໄດ້, ມີໃຫ້ຄູບາອາຈານເທດຕາມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ, ເພິ່ນເອົາລົງໃຫ້ຟັງ, ເຮົາກໍມີໜ້າທີ່ຟັງຢ່າງດຽວເນາະ. ຟັງຫຼາຍແຮ່ງຮູ້ຫຼາຍເດ້ ຕອນນີ້ນະ. ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໃຫ້ຮູ້ສຶກສາໃຫ້ມັນຖືກເດ້. ຖ້າໄປຟັງຜູ້ທີ່ເວົ້າຜິດກໍ ໂອ້ ເວນອີກເດ້ ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ປະການທີ 4 ເພິ່ນວ່າ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດນັ້ນ, ເມື່ອມີຜູ້ສະແດງທຳຕາມທີ່ເຮົາຕະຖາຄົດໄດ້ກ່າວໄວ້ ໄດ້ ສະແດງໄວ້, ແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ຕັ້ງໃຈຟັງ, ບໍ່ງ່ຽງໃຈຟັງ, ບໍ່ໃສ່ໃຈ, ແປວ່າໄປຖືໃນສິ່ງທີ່ພະຕະຖາຄົດເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສະແດງໄວ້, ບໍ່ໄດ້ບັນຍັດໄວ້, ນະ, ໄປຖືສາວົກ, ຄຳສາວົກ. ຂໍ້ນີ້ອະທິບາຍເພີ່ມເຕີມວ່າ ຄຳສາວົກໃນທີ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າສາວົກໃນພຸດທະສາສະໜາເດ້. ແຕ່ເພິ່ນໝາຍເຖິງວ່າ ສາວົກນອກພະພຸດທະສາສະໜາເດ້. ນີ້ມີຫຼາຍຄົນ, ມີຄູບາອາຈານຫຼາຍກຸ່ມເວົ້າແລ້ວນີ້. ໂອ້ ນີ້ຊິລົງນະລົກກັນບໍ່ຮູ້ໂຕ. ສາວົກພາສິດໃນທີ່ນີ້ກໍໝາຍເຖິງນອກພຸດທະສາສະໜາ, ນັກບວດນອກພຸດທະສາສະໜາ, ກ່າວໃນສິ່ງທີ່ເປັນໂທດວ່າບໍ່ເປັນໂທດ, ກ່າວໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ເປັນໂທດວ່າເປັນໂທດ. ນະ, ກ່າວວ່າການກະທຳລົງໄປນີ້ບໍ່ມີຜົນ ອີຫຍັງປະມານນີ້. ການກະທຳທາງກາຍ, ທາງວາຈາ, ທາງໃຈດ້ານບໍ່ດີ, ແຕ່ກ່າວວ່າການກະທຳທາງກາຍ, ທາງວາຈາ, ທາງດ້ານບໍ່ດີນະວ່າດີ ຊີ້ນະ, ກັບກັນໄປຊີ້ນະ ແມ່ອອກ. ເວົ້າໃນລັກສະນະແບບນີ້. ແຕ່ວ່າໃນພຸດທະສາສະໜາ, ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຫ້າມວ່າ ບໍ່ໄດ້ບັງຄັບ, ບໍ່ໄດ້ຫ້າມວ່າບໍ່ຕ້ອງຟັງຄຳສອນຂອງພະສາລີບຸດ, ບໍ່ຕ້ອງຟັງຄຳຂອງພະໂມກຄັລລານະ, ບໍ່ຕ້ອງຟັງຄຳຂອງພະອານົນ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫ້າມ, ໃນພະໄຕປິດົກບໍ່ໄດ້ກ່າວໄວ້. ຄຳວ່າສາວົກ, ຄຳຂອງສາວົກໃນທີ່ນີ້ກໍໝາຍເຖິງສາວົກນອກພຸດທະສາສະໜາເດ້. ຕ້ອງເຂົ້າໃຈເດ້, ຕອນນີ້ມີຫຼາຍຄົນມາເວົ້າຜິດ. ຄຳຂອງພະອະລະຫັນນັ້ນນະ ບໍ່ຜິດພາດ. ຄູບາອາຈານໃນສະໄໝຂອງພຸດທະການນະ ບໍ່ຜິດພາດ, ບໍ່ຜິດພ້ຽນ. ແຕ່ວ່າຄົນສະໄໝນີ້ບໍ່ແນ່. ນີ້ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຄຳຂອງສາວົກນັ້ນນະ ງາມໝົດຈົດ, ເປັນຄຳເວົ້າທີ່ສະຫຼະສະຫຼວຍເໝືອນນັກກະວີ. ແຕ່ຄົນທັງຫຼາຍນະ ໄປໃສ່ໃຈ, ໄປຖືເອົາ, ໄປຟັງ, ຕັ້ງໃຈຟັງ. ແຕ່ວ່າຄຳຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ, ຄຳຂອງຕະຖາຄົດນີ້ ເຖິງຈະເປັນປະໂຫຍດເກື້ອກູນເພື່ອອອກຈາກວັດຕະທຸກ, ເປັນໄປເພື່ອຄວາມສະຫງົບ, ເປັນໄປເພື່ອນິບພານນີ້, ຄົນທັງຫຼາຍກັບບໍ່ເອົາ, ບໍ່ໃສ່ໃຈ. ແຕ່ຄຳນອກພຸດທະສາສະໜານະ, ສາວົກນອກພຸດທະສາສະໜານີ້ ກັບໄປຖືເອົາ. ບໍ່ເປັນໄປເພື່ອຄວາມຈະເລີນ, ບໍ່ເປັນໄປເພື່ອຄວາມດັບທຸກນີ້, ເຂົາກໍບໍ່ເອົາ. ເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງຊີ້, ເພິ່ນເວົ້ານຳພວກເຮົານະ ວ່າໄພໃນອະນາຄົດນີ້ຊິເປັນລັກສະນະແບບນັ້ນ. ພະອົງໃດ ໄດ້ກ່າວທຳກ່າວວິໄນ ຫຼືວ່າກ່າວຕາມທາງຄຳຂອງພະຕະຖາຄົດ ໄດ້ສະແດງໄວ້ແລ້ວ, ໄດ້ບັນຍັດໄວ້ແລ້ວ, ເຂົາກໍບໍ່ຖືເອົາ, ຖືກປະຕິເສດ, ບໍ່ໃສ່ໃຈນະ. ບໍ່ຕັ້ງໃຈຟັງ ເພິ່ນວ່າ. ອັນນີ້ກໍໜ້າເປັນຫ່ວງເນາະ ໜ້າຄິດ ເພິ່ນເວົ້ານະ. ເໝືອນພະພຸດທະເຈົ້າຮູ້ຈັກອະນາຄົດວ່າເປັນແນວໃດແນວໃດນະ ເພິ່ນວ່າ. ຂໍ້ທີ 5 ເພິ່ນວ່າ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດ ວ່າພິກຂຸຜູ້ເປັນພະເຖລະຈະເປັນຜູ້ມັກມາກນະ ເປັນມາກ ມີຄວາມຄິດທີ່ລາມົກ ເປັນຜູ້ຫຍໍ້ຢ່ອນໃນພະທຳວິໄນ ວ່າຈັ່ງຊັ້ນເດ້ ເປັນຜູ້ຫຍໍ້ຫຍ່ອນໃນພະທຳວິໄນນະ ຈະເປັນຜູ້ທີ່ຈິດໃຈນ້ອມໄປໃນໂອກະມະທຳ ກໍຄືນິວອນ 5 ຍິນດີໃນກາມະຄຸນ 5 ນະ ມີຈິດໃຈພະຍາບາດ ເກີດຖີນະມິດທະ ງົມເຫງົາ ຄຳງົມເຫງົາຫາວນອນ ອຸດທັດຈະກຸກກຸດຈະ ຫົດຫູ່ໃຈ ວິຈິກິດສາ ບໍ່ແນ່ໃຈໃນຄຸນຂອງພະລັດຕະນະໄຕ ສົງໄສ. ເພິ່ນວ່າ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດນີ້ຊິເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ເພິ່ນວ່າ. ຟັງແລ້ວກໍສະຫຼົດໃຈເນາະ. ເຮົາຟັງນີ້ ເຮົາຟັງຕາມທີ່ເພິ່ນເວົ້ານີ້ ພິກຂຸໃນອະນາຄົດນີ້ເໝືອນກັບໂຕເຮົາເລີຍເດ້. ກໍໃນຟັງຂໍ້ນີ້ກໍຍັງຄິດຄືກັນ. ຈັ່ງໃດກໍຕາມ ຄູບາອາຈານເຮົາກໍ ຍຸກປັດຈຸບັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າພິກຂຸຊິເປັນທັງໝົດດອກ. ພິກຂຸຜູ້ຍັງໃສ່ໃຈເລື່ອງທຳວິໄນ ປະພຶດປະຕິບັດທຳນີ້ກໍມີ. ເໝືອນຄູບາອາຈານມາປະພຶດປະຕິບັດທຳນີ້ນະ ຂ້ານ້ອຍນີ້ດີໃຈກັບຄູບາອາຈານອີກເດ້. ອະນຸໂມທະນາສຸດສອກຂ້ານ້ອຍນະ. ມີຄຳເວົ້າຂອງຫຼວງພໍ່ທຳມະນັນທະ ອັກຄະລະມະຫາບັນດິດ ຢູ່ເມືອງລຳປາງ. ເພິ່ນບອກກັບລູກສິດລູກຫາ ເວລາລູກສິດລູກຫາເຂົ້າໄປຫາເພິ່ນ ເຂົ້າໄປລະຂາບເພິ່ນ ຂາບຈຶກໆລົງໄປ. ຫຼວງພໍ່ ຂ້ານ້ອຍຊິລາຫຼວງພໍ່ໄປເຂົ້າປະລິວາດ. ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດ? ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ເພິ່ນດີໃຈນະ. ເປັນຫຍັງຄືດີໃຈ? ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າຍັງເປັນພະຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າຍັງເປັນພະຢູ່ ເຈົ້າຍັງໃສ່ໃຈເລື່ອງທຳວິໄນຢູ່ ຮູ້ຈັກວ່າມັນຜິດ ເຈົ້າກໍໄປແກ້ໄຂ ນີ້ເຈົ້ານີ້ຈິດໃຈປະເສີດ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ນວ່າເພິ່ນມອງເຫັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ນີ້ຄູບາອາຈານມາປະລິວາດນີ້ ຈິດໃຈປະເສີດໃດ໋. ນີ້ກໍມີຄູບາອາຈານບາງຄົນ ເຂົ້າປະລິວາດນີ້ມີພະທຸສິນ ຢ່າໄປເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນໃດ໋ ຂ້ານ້ອຍ. ບໍ່ແມ່ນ ເພິ່ນມາເຂົ້າ ເພິ່ນອະນຸເຄາະທຳວິໄນເດ້ນະ. ຍ້ອນວ່າເພິ່ນເຫັນໂທດ ເພິ່ນຈຶ່ງມາອະນຸເຄາະ ມາຊຳລະ. ເໝືອນກັບເຮົາເປັນໄຂ້ແມ່ນບໍ່? ເຮົາເປັນໄຂ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປກິນຢາແມ່ນບໍ່ ແມ່ອອກ? ໄປຫາໝໍເນາະ ໃຫ້ໝໍວາງຢາໃຫ້ ໃຫ້ໝໍນີ້ວິນິດໄສໂລກໃຫ້. ຖາມວ່າຄົນໄຂ້ນະໂງ່ຫຼືສະຫຼາດ? ຄົນນັ້ນນະສະຫຼາດ ຮູ້ວ່າຕົວເອງເປັນໄຂ້ ບໍ່ສະບາຍ ກໍຕ້ອງໄປຫາໝໍ ໃຫ້ໝໍວິນິດໄສໂລກໃຫ້ ໃຫ້ໝໍວາງຢາໃຫ້ ກິນຢາຕາມໝໍສັ່ງ ສຸດທ້າຍມາໄຂ້ກໍຫາຍນະ. ຄູບາອາຈານກໍຄືກັນເດ້ ເພິ່ນກໍໃສ່ໃຈເລື່ອງນັ້ນ ເຫັນຂໍ້ບົກຜ່ອງ ມັນຜິດພາດກັນໄດ້ເລື່ອງພວກນີ້ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງຮ້າຍແຮງອີ່ຫຍັງ ເປັນເລື່ອງທີ່ດີດ້ວຍຊ້ຳນະ. ຄົນໄຂ້ກໍຕ້ອງໄປຫາໝໍ ຄົນບໍ່ນະ ເປັນນັ້ນເປັນນີ້ກໍຕ້ອງໄປຫາໝໍ. ຄູບາອາຈານກໍມາອຸດຊ່ອງໂຫວ່ ເໝືອນເສື້ອຂາດກໍຕ້ອງໄປຕາບໄປຫຍິບແມ່ນບໍ່ລະ? ໂອ້ຍ ນີ້ຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນຂາດຢູ່ເລື້ອຍໆ ມັນຊິຂາດໄປເລື້ອຍເດ້ເນາະ. ປ່ອຍໄປມັນກໍຊິຂາດໄປ ຂາດໄປ ຂາດໄປ ຂາດໄປເດ້ເສື້ອນະ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ຄູບາອາຈານກໍມາຫຍິບມາຕາບມາຍ້ອມໃຫ້ມັນດີຄືເກົ່ານະ. ກໍມີສິດທີ່ບັນລຸທຳຄືກັນ. ນີ້ຈິດໃຈທີ່ປະເສີດ ແມ່ອອກເອີຍ ຈິດໃຈປະເສີດ. ຄູບາອາຈານຂ້ານ້ອຍຍ້ອງຍໍໃດ໋ ເຫັນຄູບາອາຈານເຂົ້າປະລິວາດດີໃຈເນາະ ຂ້ານ້ອຍ ດີໃຈເດ້. ຄູບາອາຈານໃສ່ໃຈເລື່ອງທຳວິໄນນະ ເພິ່ນຈຶ່ງເວົ້າວ່າ ເຫັນລູກສິດລູກຫາໄປເຂົ້າປະລິວາດ ຂ້ານ້ອຍໄປເຂົ້າປະລິວາດ ຂ້ານ້ອຍ ສາທຸ ສາທຸ ເຈົ້າຍັງເປັນພະຢູ່ເດີ ເພິ່ນວ່າ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ເຮົາຍັງເປັນພະຢູ່ ແຕ່ຖ້າເຮົາບໍ່ເຂົ້າປະລິວາດເລີຍ ມັນມີສອງຢ່າງເນາະ ນະ ໜຶ່ງ ເຮົາບໍ່ໃສ່ໃຈເລື່ອງທຳວິໄນ ສອງ ພະອົງນັ້ນບໍ່ຕ້ອງອາບັດ ອາບັດຕົວນີ້ນະ ອາບັດທີ່ຈະເຂົ້າປະລິວາດນີ້ ຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງ. ແຕ່ຖ້າເພິ່ນບໍ່ຕ້ອງເລີຍກໍສາທຸ ອະນຸໂມທະນາ ຖ້າໃດເພິ່ນມີຄວາມພຽນຫຼາຍ ກໍສະແດງວ່າເພິ່ນມີສະຕິຄວບຄຸມໃນການປະຕິບັດທຳຢູ່ນະ ບໍ່ໃຫ້ຈິດໃຈນີ້ນ້ອມໄປໃນ ກາມະຄຸນ ຈົນເປັນເຫດເປັນປັດໄຈໃຫ້ລ່ວງລະເມີດສິກຂາບົດທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າຊົງຫ້າມ. ອີກປະການໜຶ່ງ ອັນນີ້ບໍ່ໃສ່ໃຈເລີຍ ອັນນີ້ກໍອັນຕະລາຍ ເພາະວ່າມັນຈະບໍ່ງອກງາມໃນພະສາສະໜານີ້. ແຕ່ຖ້າເຮົາບວດຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ໄປນີ້ ມັນຈະບໍ່ຈະເລີນ ບໍ່ງອກງາມ ເພາະວ່າມັນຈິດມີສິນທີ່ເສົ້າໝອງ ການປະພຶດປະຕິບັດທຳນີ້ກໍບໍ່ຈະເລີນ ໃດ໋ ເພາະວ່າຜູ້ມີສິນມັນເສົ້າໝອງນີ້ ປະຕິບັດທຳຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຈະເລີນ ບໍ່ເຫັນມັກເຫັນຜົນ ແຖມບໍ່ຕ້ອງເວົ້າເຖິງວ່າ ບັນລຸມັກຜົນນິບພານ ແຄ່ອະບາຍກໍຍັງບໍ່ພົ້ນ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນມານີ້ກໍຄືຊຳລະສະສາງ ແລະກໍປິດນະ ປິດຊ່ອງໂຫວ່ ປິດຮູ. ຕ້ອງອາບັດຕົວນີ້ ຖ້າຕ້ອງອາບັດນີ້ ເໝືອນຖ້າແອ່ງນ້ຳ ກໍຄື ມັນແຕກ ມັນແຫງ ເທນ້ຳລົງໄປ ມັນຈະຊຶມອອກໄປ ເທອອກມາຊຶມອອກໄປ ຊຶມອອກໄປ ຊຶມອອກໄປ. ຫຼືວ່າໜັກສຸດ ຖ້າອາບັດໃຫຍ່ ກໍມີຮູຈົງໂປ່ງ ທໍ່ນິ້ວກ້ອຍ ທໍ່ໂປ້ມືນະ ມັນກໍເທນ້ຳເຂົ້າໄປ ມັນກໍໄຫຼໜີເບິດ ໜີເບິດ ໜີເບິດ ໜີເບິດ. ປະຕິບັດທຳອີ່ຫຍັງ ມັນກໍບໍ່ຂຶ້ນບໍ່ເກີດ. ແຕ່ຖ້າມີອາບັດຕິດໂຕນະ ຢູ່ໃສກໍຕາມ ມັນຈະເກີ້ເຂີນ ມັນຈະບໍ່ມີຄວາມອົງອາດກ້າຫານເນາະ. ສັງເກດເບິ່ງ ເໝືອນເຮົາຄົນມີຄວາມຜິດຫັ້ນນະ ກ້າເຂົ້າສັງຄົມບໍ່ແຫຼະ? ໄປລັກເຂົາຈັ່ງຊີ້ບໍ່ແຫຼະ? ໄປຂ້າຄົນແມ່ນເນາະ ໄປຂ້າຄົນບໍ່ ຫຼິ້ນຊູ້ເມຍທ່ານນະ ຫຼອກນອກໃຈຊູ້ ນອກໃຈແຟນ ເວົ້າຂີ້ຕົວະມົວໂສສຽດ ດື່ມຂອງມຶນເມົາຈັ່ງຊີ້ນີ້. ເວລາເວົ້າເຖິງສິນຂໍ້ນັ້ນຂໍ້ນັ້ນນີ້ ຕຳຕຶກເອົາ ຕຶກເອົາແມ່ນບໍ່ແຫຼະ? ເວລາໄປເວົ້າມາແລ້ວຖືກເບິດ ຖືກເບິດ. ໂອ້ຍ ມັນມີຄົນມີຄວາມຜິດນີ້ນະ ຟັງເທດໄປນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນເວົ້າໃສ່ເຮົາບໍ່ນໍ? ແນວຄົນມີຄວາມຜິດແມ່ນບໍ່? ເໝືອນຄົນມີຄວາມຜິດແຫຼະ ໄປຂ້າຄົນມານີ້ ເວລາເຂົາຈະເວົ້າເລື່ອງຂ້າຄົນນັ້ນ ຢ້ານກ່ອນແຫຼະແມ່ນບໍ່? ມັນເວົ້າໃສ່ກູບໍ່ນໍ? ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ເປັນເຫດໜຶ່ງທີ່ເຮົາ ເວລາເວົ້າມາແລ້ວມັນຕຳຕຶກເອົາ ຕຶກເອົາ ບໍ່ແມ່ນດອກ ອັນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາອັນນັ້ນດອກ ຄູບາອາຈານເວົ້າໃຫ້. ແຕ່ວ່າຖ້າຄົນມີກິເລດ ມັນເປັນເລື່ອງຕາມປົກກະຕິ ໃຜກໍຄືກັນ. ພວກຜູ້ຂ້າເອງກໍຄືກັນ ເວລາເວົ້າທຳມະ ເວົ້າວິໄນມາ ມັນຖືກໃຈເຮົານະ ມັນຜິດຂໍ້ນັ້ນ ມັນຕຳເອົາ ຕຳເອົານະ ຕຶກເອົາ ຕຶກເອົາເລີຍນະ. ທຳມະດາດີກວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍ. ເວລາມີຄົນມາເວົ້າຂໍ້ຜິດພາດຂອງເຮົານີ້ນະ ວິຈານຂໍ້ຜິດພາດຂອງເຮົານີ້ ເຮົາຄວນຈະດີໃຈ ຫຼື ເສຍໃຈ? ມີຄົນມາເອົາກະຈົກສ່ອງໃຫ້ເຮົາເຫັນໜ້າດຳ ໜ້າຄ້ຳ ໜ້າແດງ ມີຂີ້ຝຸ່ນ ມີຝ້ານີ້ ດີໃຈ ຫຼື ເສຍໃຈ? ດີໃຈ. ເຮົາກໍຈະໄດ້ຮູ້ຈັກໜ້າມັນດຳ ມັນຄ້ຳ ມີສິວ ມີຝ້າ. ແຕ່ວ່າມີຄົນມາບອກບາດນີ້ ເຮົາກໍດີໃຈ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຮູ້ຈັກປັບປຸງແກ້ໄຂ. ເວລາຄົນມາວິພາກວິຈານເຮົາ ເວົ້າເຖິງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເຮົານີ້ ເຮົາບໍ່ຄວນໄປໂກດໄປກຽດເຂົາເຈົ້າເດ້ ບໍ່ຄວນໄປຕອບໂຕ້ເຂົາເຈົ້າ. ເຮົາຄວນຈະຟັງເຂົາເຈົ້າເວົ້າກ່ອນ ເໝືອນເຮົາ ເຂົາເຈົ້າວິພາກວິຈານເນາະ. ຖ້າວ່າມີຄົນມາວິພາກວິຈານໂຕເຮົາ ຮູບຮ່າງ ໜ້າຕາ ຜິວພັນ ການສຶກສາ ຫຼືວ່າຄວາມຈົບຄວາມງາມຂອງບ້ານຂອງເມືອງເຮົາ, ຖ້າມີຄົນເວົ້າລັກສະນະແບບນີ້ນີ້ ເຮົາຈະໄປໂກດໄປກຽດເຂົາກໍບໍ່ແມ່ນ. ເຮົາຄວນຈະຟັງແມ່ນບໍ່ແມ່ອອກ? ຖ້າຟັງແລ້ວ ຖ້າວ່າເຂົາເຈົ້າເວົ້າມັນຜິດ ບໍ່ໄດ້ເປັນທີ່ເຂົາເຈົ້າເວົ້າ ເຮົາກໍບໍ່ຄວນໃສ່ໃຈ. ແຕ່ຖ້າວ່າເຂົາເວົ້າພັນລະນາ ວິພາກວິຈານຕ່າງໆນານາ ຮູບລັກສັນຖານ ຮູບຮ່າງໜ້າຕາຜິວພັນຂອງເຮົາ ການສຶກສາ ຄວາມໂງ່ ຄວາມຈ້າ ຄວາມສະຫຼາດຂອງເຮົາ, ແຕ່ຖ້າເຂົາເຈົ້າເວົ້າເຮົາ ໂຕເຮົາ ຖ້າມັນຖືກຕາມທີ່ເຂົາເຈົ້າເວົ້າ ເຮົາກໍພຽງແຄ່ແກ້ໄຂມັນ ປັບປຸງແກ້ໄຂມັນ ກໍດີແລ້ວ. ມີຄົນມາບອກມາຕັກເຕືອນ ເຮົາຈະໄດ້ຮູ້ຈັກ ໄດ້ຮູ້ສຶກໂຕ. ບາງເທື່ອຄົນເຮົາມັນບໍ່ເຫັນຄວາມຜິດພາດຂອງໂຕເອງໄດ໋ ແມ່ນບໍ່? ຍາກເດ້ທີ່ເຫັນຜິດພາດຂອງໂຕເອງ ໂດຍສະເພາະປຸຖຸຊົນພວກເຮົານຳ ລວມທັງໂຕຜູ້ຂ້າເອງກໍຄືກັນເດີ້. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນຄວາມຜິດພາດຂອງເຮົາດອກ ເຫັນຍາກ ຍາກ. ແຕ່ຖ້າມີຄົນມາບອກ ມາເຕືອນ ມາກະຊິບໃສ່ນີ້ ໂອ້ ກໍສະແດງວ່າເຂົາຫວັງດີຕໍ່ເຮົາແມ່ນບໍ່? ມີຄົນມາບອກມາຕັກເຕືອນນີ້ດີ ເຂົາຫວັງດີໄດ໋. ແຕ່ວ່າຄັນວ່າການຕັກເຕືອນຂອງເຂົານີ້ມີຢູ່ສອງປະການເດີ້. ປະການທີໜຶ່ງ ເຮົານີ້ມັນເນົ່າເກີນໄປ ມັນເລະເກີນໄປ ມັນເກີນໄປໂພດ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍມາບອກ. ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືເຂົາເຈົ້າຂິວແຮງຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າຂິວເໝັນແຮງແຫຼະ ເຂົາກໍເລີຍບອກ. ມັນເກີນໄປໂພດແລ້ວນະ. ແຕ່ຖ້າວ່າເຮັດຕໍ່ໄປນີ້ ເໝືອນກັບເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ສຶກໂຕ ເຮັດຖະລຳໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ມັນໄດ້ຂິວ ຂີນຫູຂີນຕາເຂົາເຈົ້າເດ້ນະ. ປະການທີໜຶ່ງ. ປະການທີສອງ ເຂົາເຈົ້າບອກດ້ວຍຄວາມຫວັງດີ ຢາກໃຫ້ເຮົາຈະເລີນ ຢາກໃຫ້ເຮົາມີຈິດໃຕ້ສຳນຶກ ຢາກໄດ້ຮູ້ຈັກຂໍ້ຜິດພາດຂອງໂຕເອງ ຮູ້ຈັກແລ້ວກໍຈະໄດ້ປັບປຸງແກ້ໄຂໃໝ່. ພະເຈົ້າພະສົງນີ້ຈະມີຄຳຕັກເຕືອນກັນໄດ໋ແມ່ອອກ ໃນວັນປະວາລະນາອອກພັນສາ. ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດ? ສັງຄັງພັນເຕ ປະວາເຣມິ ທິດເຖນະວາ ສຸເຕນະວາ ປະລິສັງກາຍະວາ ວະທັນຕຸ ມັງອາຍັດສະມັນໂຕ ອະນຸກຳປັງ ອຸປາທາຍະ ປັດສັນໂຕ ປະຕິກາລິສາມິ. ວັນອອກພັນສາເພິ່ນຈະກ່າວຄຳນີ້ແຫຼະຕໍ່ກັນ. ຂ້າແຕ່ທ່ານຜູ້ຈະເລີນ, ຂ້ານ້ອຍຂໍປະວາລະນາຕໍ່ສົງ ດ້ວຍການເຫັນກໍດີ, ດ້ວຍການໄດ້ຍິນກໍດີ, ດ້ວຍຄວາມລັງກຽດສົງໄສກໍດີ, ເພື່ອຄວາມອະນຸເຄາະຂ້ານ້ອຍ. ຂໍທ່ານທັງຫຼາຍຈົ່ງກ່າວຕັກເຕືອນຂ້ານ້ອຍ. ເມື່ອຂ້ານ້ອຍໄດ້ຮູ້ໄດ້ເຫັນແລ້ວ, ຈະປະພຶດກັບໂຕໃໝ່. ປັດສັນໂຕ ປະຕິກະຣິສາມິ, ເມື່ອເຫັນແລ້ວຈະໄດ້ກັບໂຕກັບໃຈໃໝ່. ນີ້ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ເຮົາກໍຄຳປະວາລະນາຕໍ່ສົງແມ່ນບໍ່? ຄູບາອາຈານກໍປະວາລະນາຕໍ່ສົງ. ເມື່ອຄົນອື່ນມາຕັກເຕືອນມາບອກ, ຫ້ວຍ, ເຮົາກໍຕ້ອງຟັງເດ້ບາດນີ້. ເຮົາໄປລັ່ນວາຈາແກ່ສົງແລ້ວເດ້. ໂອ້, ຕ້ອງຟັງແລ້ວບາດນີ້ນະ, ຜິດພາດແລ້ວກໍປັບປຸງແກ້ໄຂ, ມັນກໍຈະໄດ້ຈະເລີນງອກງາມ, ຈະໄດ້ໄປໃນທາງທີ່ຖືກຕ້ອງ. ແຕ່ຖ້າວ່າບໍ່ມີຜູ້ໃດມາບອກ, ມາຕັກ, ມາເຕືອນນີ້, ໂອ້, ອັນນີ້ນີ້ຈະເລີນຍາກນະ. ຄູບາອາຈານຂໍ້ນີ້, ຄູບາອາຈານກໍຮູ້ດີນະ, ຈະເລີນຍາກ. ແມ່ນບຸກຄົນທີ່ສົງຕັກເຕືອນບໍ່ໄດ້, ໝູ່ຄູ່ຕັກເຕືອນບໍ່ໄດ້, ບຸກຄົນນີ້ອັນຕະລາຍແຮງ. ໝາຍຄວາມວ່າໃຜກໍບອກບໍ່ໄດ້, ສອນບໍ່ໄດ້, ເປັນຜູ້ເວົ້ານອນ, ເວົ້າຍາກ, ສອນຍາກນີ້, ໂອ້, ອັນນີ້ນີ້ແຮ່ງໆ ໄປບໍ່ລອດເລີຍນີ້, ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້, ຢູ່ນຳໃຜກໍບໍ່ໄດ້, ສຸດທ້າຍມາສິກຂາລາເພດໄປໄດ້ນະ. ຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນວ່າບໍ່ມີໃຜຕັກເຕືອນ, ແຕ່ວ່າມີຄົນມາບອກ, ມາຕັກເຕືອນນີ້, ໂອ້, ເຮົາຊິຮູ້ຈັກຄວາມຜິດພາດຂອງຕົວເອງ ແລ້ວກໍກັບໂຕກັບໃຈໃໝ່. ໂອ້ ນີ້ນະ ໝູ່ຫວັງດີເດ້ນີ້ນະ, ໝູ່ຮັກເຮົາເດ້ນີ້ນະ, ນີ້ເພິ່ນຈະມາບອກມາເຕືອນເຮົານີ້ນະ. ຖ້າບໍ່ຈັ່ງຊັ້ນນີ້ ໂອ້ ເຮົາອາດຈະລົງນະລົກ, ຈະເກີດເປັນເປດອະສຸລະກາຍໂດຍບໍ່ຮູ້ໂຕເດ້. ແມ້ແຕ່ວ່າພະພຸດທະເຈົ້າເຮົາແມ່ອອກ, ເວລາອອກພັນສາ ພະພຸດທະເຈົ້າກໍປະວາລະນາຕົວເອງຄືກັນເດ້. ນີ້ ປະວາລະນາຕໍ່ສົງວ່າໃຫ້ຕັກເຕືອນເຮົາຕະຖາຄົດນີ້, ອັນໃດຜິດທາງກາຍວາຈາ, ອັນຫຍັງຕ່າງໆບໍ່ດີບໍ່ງາມ, ໃຫ້ຕັກເຕືອນໄດ້. ຂະໜາດພະພຸດທະເຈົ້າເດ້ນະ, ເປັນພະສັບພັນຍູນະ, ເປັນພະອະລະຫັນ, ເປັນບໍ່ມີຄວາມຜິດເລີຍແຫຼະ. ແຕ່ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຕ້ອງປະວາລະນາຕໍ່ສົງ? ເພື່ອເອົາເປັນແບບຢ່າງ, ໃຫ້ຄົນທັງຫຼາຍຖືເປັນແບບຢ່າງນະ. ຖາມວ່າເພິ່ນມີຄວາມຜິດບໍ່? ບໍ່ມີ, ບໍ່ມີເລີຍ. ບໍ່ມີໃຜຕຳໜິເພິ່ນໄດ້. ແມ້ແຕ່ພະອະລະຫັນທັງຫຼາຍ, ພະອິນ, ພະພົມ, ຄົນໃນໂລກນີ້ ບໍ່ມີໃຜເຫັນຂໍ້ຜິດພາດເພິ່ນໄດ້. ເວົ້າງ່າຍໆ ຄືບໍ່ມີຄວາມເຮັດຜິດເລີຍ, ບໍ່ມີຄວາມການກະທຳທາງກາຍ, ທາງວາຈາ, ໃຈ ໃນທີ່ແຈ້ງທີ່ລັບ, ບໍ່ມີຄວາມຜິດເລີຍ, ເວົ້າງ່າຍ ໆ. ແມ້ແຕ່ພະອະລະຫັນທັງຫຼາຍກໍຄືກັນ, ເພິ່ນກໍຍັງປະວາລະນາຕໍ່ກັນ. ຖາມວ່າເພິ່ນເຄີຍມີບໍ່? ອາດຈະມີເລັກໆນ້ອຍໆ, ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ມີເຈດຕະນາໃນການກະທຳເຫຼົ່ານັ້ນ, ບໍ່ເປັນໄປເພື່ອເປັນບາບແກ່ຜູ້ໃດ, ບໍ່ເປັນບາບແກ່ເພິ່ນນະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະເຕືອນກັນດ້ວຍຄວາມຫວັງດີ, ຜິດເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ກະເຕືອນແມ່ອອກ. ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ມີເປັນຊ່ອງໂຫວ່, ບໍ່ໃຫ້ເປັນແບບຢ່າງບໍ່ດີໃຫ້ແກ່ຄົນລຸ້ນຫຼັງ. ພະມະຫາກັບປິນະ ສະໄໝຄັ້ງພຸດທະການ, ພະອົງນີ້ສະໄໝກ່ອນລາວເປັນພະລາຊາ, ພະເຈົ້າແຜ່ນດິນ, ມີອຳມາດ 1000, ໄປອອກບວດເປັນພິກຂຸ, ບວດແລ້ວເປັນພະອະລະຫັນເບິດ, ເພິ່ນກໍເປັນພະອະລະຫັນ. ວັນລົງພະປາຕິໂມກ ເພິ່ນບໍ່ໄປ, ເພິ່ນມີຄວາມຄິດວ່າ ເຮົາເປັນພະອະລະຫັນແລ້ວ, ໝົດຈາກກິເລດແລ້ວ, ບໍ່ມີຄວາມຜິດພາດເລີຍ, ບໍ່ມີຂໍ້ອີ່ຫຍັງທີ່ຕ້ອງເຮັດ, ສິນເຮົາສົມບູນແລ້ວ, ດີທຸກຢ່າງ, ເວົ້າງ່າຍໆ ບໍ່ມີຂໍ້ຜິດພາດ, ເຮົາໄປວັດເຮັດຫຍັງ? ເພິ່ນມີຄວາມຄິດແບບນີ້, ເຮົາບໍລິສຸດຢູ່ແລ້ວ. ພະພຸດທະເຈົ້າຮູ້ວາລະຈິດຂອງເພິ່ນວ່າຄິດອີ່ຫຍັງຢູ່. ພະພຸດທະເຈົ້າຫາຍໂຕຈາກກຸຕິຂອງເພິ່ນນີ້ ມາປາກົດກາຍຕໍ່ໜ້າພະມະຫາກັບປິນະ. ພະພຸດທະເຈົ້າກໍເລີຍຕັດຕຳໜິເລີຍ, ກັບປິນະ, ທ່ານບໍ່ຄວນຄິດແບບນັ້ນ, ບໍ່ຄວນເຮັດແບບນັ້ນ. ເຮົາເປັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່, ເປັນຜູ້ມີສິນບໍລິສຸດ, ເປັນພະອະລະຫັນ, ເປັນຜູ້ນຳໝູ່, ຄວນທີ່ຈະເຮັດເປັນແບບຢ່າງ. ໂອ້ໂຫ, ຂໍ້ນີ້ນະ ອາດຕະມາຕຶກເລີຍນະ. ຕອນໄປເຮັດພະໄຕປິດົກນະ, ໄປແປໝ່ອງນີ້, ໄປລຽບລຽງພາສາບາລີ, ເຫັນທຳອິດເອົາມາອ່ານເປັນພາສາບາລີ, ແປໄປ, ໂອ້, ມາຈາກເລື່ອງນີ້ເນາະວ່າ, ນີ້ ພຸດທະເຈົ້າໃຫ້ຄວາມສຳຄັນແມ່ອອກ ເລື່ອງການເປັນແບບເປັນຢ່າງ. ຄວາມຄິດເລັກໆນ້ອຍໆບໍ່ດີກໍຄວນບອກກັນ, ຕັກເຕືອນກັນ. ເພາະອີ່ຫຍັງ? ມັນຈະກາຍຈາກເລື່ອງນ້ອຍມາສູ່ເລື່ອງໃຫຍ່, ແມ່ນບໍ່? ຄວາມຜິດຕ່າງໆນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ເກີດຈາກເລື່ອງໃຫຍ່ໂລດໃດ໋, ແມ່ອອກເດ້. ນີ້ ມັນເກີດຈາກສະສົມຈາກເລື່ອງເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ນະ. ແມ້ແຕ່ພະຄືກັນ ຕ້ອງອາບັດສັງຄາທິເສດ ອັນປາລາຊິກລະບໍ່ແມ່ນເດ້ ກໍຕ້ອງອາບັດຈາກເລັກໆນ້ອຍໆ ຈາກບໍ່ໃສ່ໃຈເລື່ອງເລັກນ້ອຍນີ້ແຫຼະ ກ່ອນໝູ່. ເມື່ອຜ່ານໄປ ບໍ່ໃສ່ໃຈ ບໍ່ໃສ່ໃຈ ມັນກໍຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປ ກິເລດພັດທະນາເກັ່ງຄືຫຍັງນີ້ ແລ້ວມັນກໍຊິຄ່ອຍພັດທະນາຂຶ້ນໄປສູງຂຶ້ນ ສູງຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຊິມອງອາບັດເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ເປັນ ເອີຍ ເລັກໆນ້ອຍໆ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ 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 ຜ່ານໄປອາບັດໃຫຍ່ຂຶ້ນ ໃຫຍ່ຂຶ້ນ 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 ສະສົມກອງອາບັດຂຶ້ນ ສະສົມກອງອາບັດຂຶ້ນ ມັນຊິເຮັດກອງອາບັດໃຫຍ່ເດ້ບາດນີ້ນະ ເປັນລັກສະນະແບບນັ້ນ. ອັນນີ້ເວົ້າເຖິງວ່າພຶດຕິກຳຂອງຄົນນະແມ່ເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແຕ່ພະ ຄົນທຸກຄົນເລີຍ ເພດຍິງເພດຊາຍ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ ພໍ່ຂາວແມ່ຂາວ ພະສົງສະນີ້ເປັນຄືກັນເບິດ. ເວົ້າເຖິງຄົນ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ລວມທັງໂຕຜູ້ເວົ້ານຳເດີ ຫຼືວ່າຊິຫາລຳອຽງເນາະ ຊິວ່າເວົ້າໃສ່ຜູ້ອື່ນນຳນີ້ ໂຕຜູ້ຂ້າກໍຄືກັນຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຈະລວມຢູ່ຫັ້ນເບິດເລີຍ. ມັນຈະເລີ່ມຈາກເລື່ອງເລັກໆນ້ອຍໆ ແລ້ວມັນຈະເຂົ້າໄປສູ່ເລື່ອງໃຫຍ່. ສັງເກດເບິ່ງເອົາ ສັງເກດເບິ່ງກໍໄດ້ເອົາ ຂໍ້ໜຶ່ງ ໃນຖານະທີ່ເຮົາເປັນຜູ້ນັກປະຕິບັດທຳ ເຮົາລອງນອນຕື່ນສາຍ 3 ມື້ເດີແມ່ເດີ ຄູບາອາຈານກໍລອງເບິ່ງກັນແລ້ວກັນຂ້ານ້ອຍ ລອງເບິ່ງຊື່ໆເດີ ແລ້ວກໍຢ່າເຮັດເດີ ລອງເບິ່ງ ຮູ້ຈັກແລ້ວກໍຢ່າເຮັດຕາມຂ້ານ້ອຍ. ຢ່າຫາວ່າຂ້ານ້ອຍໄປສອນໄດ໋ຂ້ານ້ອຍເດີ ຢ່າໄປຫາວ່າສອນ. ນອນຕື່ນສາຍຈັກ 3 ມື້ ມື້ທີ 4 ນີ້ມັນຊິເປັນເອງ ມື້ທີ 4 ມັນຊິເປັນເອງອັດຕະໂນມັດ ມັນຈະບໍ່ຢາກຕື່ນ. ແຕ່ຖ້າບາດນີ້ຕື່ນເຊົ້າ ຕື່ນ 4 ໂມງ ຫຼື 3 ໂມງ ຫຼື 4 ໂມງເນາະ 3 ມື້ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ມື້ທີ 4 ມັນຊິຕື່ນເອງ ມັນຊິດີ້ນເອງ. ຂໍ້ນີ້ຄູບາອາຈານຮູ້ຈັກເບິດແມ່ນບໍ່? ຄູບາອາຈານກໍຮູ້ຈັກດີແມ່ນບໍ່? ຄູບາອາຈານນີ້ຮູ້ດີ ເພາະວ່າເພິ່ນຕື່ນລຸກໄຫວ້ພະສວດມົນ ທຸກອົງນັ່ງຢູ່ນີ້ນີ້ເປັນເບິດ ນະ ຮູ້ຈັກເບິດ. ເພິ່ນບວດມາທຳອິດນະ ລຸກມາໄຫວ້ພະສວດມົນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າ ສາທະຍາຍພຸດທະມົນ ທ່ອງມົນນັ້ນນີ້ ສຶກສາທຳວິໄນ ມີຄວາມພຽນ ຕື່ນ 3 ໂມງ ຫຼື 2 ໂມງ 3 ໂມງ ຫຼື 4 ໂມງ ແລ້ວແຕ່ລະອົງໃດຈະຕື່ນດຶກ. ແຕ່ວ່າເວລາທີ່ເພິ່ນຕື່ນຫັ້ນນະ ຕື່ນເວລາໃດມື້ໃໝ່ມັນກໍຈະຕື່ນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຕື່ນ 4 ໂມງ ມື້ໃໝ່ມັນກໍຕື່ນ 4 ໂມງ. ບາງເທື່ອນີ້ນະ 4 ໂມງຕົງນີ້ນະ ບາງເທື່ອມັນຈະຕື່ນກ່ອນ 5 ນາທີ ຫຼືວ່າມັນຊິຕື່ນຫຼັງຫັ້ນ 3 ນາທີ 4 ນາທີ ຫຼື 10 ນາທີ ບໍ່ເກີນນີ້ມັນຊິຕື່ນເອງມັນ. ກໍໝາຍຄວາມວ່າເຮົາເຮັດອີ່ຫຍັງສະສົມໄປເລື້ອຍໆນີ້ ມັນຊິເປັນອຸປະນິໄສ ຮ່າງກາຍຂອງເຮົານີ້ມັນຊິຈູນເອງ. ນິໄສເຮົາກໍຄືກັນ ບົ່ມເພາະຈາກເລັກນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ ຈາກເລື່ອງນ້ອຍໆຈະສູ່ເລື່ອງໃຫຍ່. ແຕ່ຖ້າເຮົາບໍ່ໃສ່ໃຈເລື່ອງເລັກໆນ້ອຍໆ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ເລື່ອງໃຫຍ່ນີ້ເກີດແນ່ນອນ. ມັນຈະສະສົມໄປ ສະສົມໄປ ສຸດທ້າຍມາເລື່ອງນ້ອຍໆຈະກາຍເປັນເລື່ອງຈິບຈ່ອຍ ສຸດທ້າຍເລື່ອງໃຫຍ່ກາຍເປັນເລື່ອງນ້ອຍ ແມ່ນບໍ່? ໃນສາຍຕາຂອງເຂົານະ ມັນເປັນລັກສະນະແບບນັ້ນ. ແລ້ວຄົນເຮົາບໍ່ແມ່ນວ່າຊິທຳຊົ່ວແບບຂ້າມມື້ຂ້າມຄືນ ແລ້ວມັນຕ້ອງສະສົມຈາກເລື່ອງນ້ອຍໆກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ເວົ້າເຖິງວ່າອາບັດພະກໍຄືກັນ ນິໄສຄົນກໍຄືກັນ ມັນເປັນແບບນັ້ນເບິດທຸກຄົນ ເລີ່ມຈາກເລື່ອງນ້ອຍໆ ສຶກສາທຳມະ ຈາກສຶກສາເລື່ອງເລັກໆນ້ອຍໆກ່ອນ ແມ່ນບໍ່? ສຶກສາເລື່ອງຫຍັງ? ສຶກສາເລື່ອງເສຂິຍະວັດນະ ເສຂິຍະວັດ 75 ມະຫາວັດ 14 ຂໍ້ນະ. ຜູ້ໃດທ່ອງປາຕິໂມກໄດ້ນີ້ຊິຮູ້ຈັກ ການຫົ່ມຜ້າ ການນັ່ງ ການຫົ່ມຜ້າ ການທອດສາຍຕາ ການໄກວແຂນ ການຫົວເລາະດັງ ການໄກວຫົວໄກວ ແຂນເຂົ້າໄປໃນບ້ານນີ້ ການນັ່ງຫົວເລາະ ການສະແດງທຳຢູ່ໃນບ້ານ ການຮັບບິນທະບາດ ການສັນ ການຄົບ ການສັນ ບໍ່ໃຫ້ແກ້ມປຸ້ງເກີນໄປ ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ຄຳຍາວເກີນໄປ ບໍ່ໃຫ້ຄົນເຂົ້າຫຍັງຕ່າງໆນີ້ ກິລິຍະວັດຂໍ້ນີ້ ຄູບາອາຈານກໍຮຽນມາເບິດແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເປັນມາລະຍາດເບື້ອງຕົ້ນ ແຕ່ຖ້າເຮົາບໍ່ໃສ່ໃຈເລື່ອງພວກນີ້ ສິນຂໍ້ອື່ນນີ້ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າເຖິງ ເສົ້າໝອງແນ່ນອນ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືເວົ້າເຖິງວ່າຂໍ້ເລັກໆນ້ອຍໆທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງໃສ່ໃຈ ແລະ ພໍ່ແມ່ກໍຈະຄິດວ່າການບວດນີ້ມັນງ່າຍໃດ໋ ຍາກໃດ໋ ຍາກແທ້ໆ ເຮັດຍາກ. ການຝຶກຝົນຕົວເອງນີ້ ໃຜວ່າມັນງ່າຍ? ຍາກ ຍາກແທ້ໆ. ເສຂິຍະວັດ 75 ມະຫາວັດ 14 ຂໍ້ນະ ເສນາສະນະວັດ ອຸປັດຊາຍະວັດ ອາຈາລິຍະວັດ ສັດທິວິຫາລິກະວັດ ອັນເຕວາສິກະວັດນີ້ ອາຄັນຕຸກະວັດນີ້ນະ ນີ້ ອະນຸໂມທະນາວັດນີ້ ຕ້ອງໄປຮຽນເນາະ ມັນເປັນວິໄນຂອງພະ ພະບໍ່ຮຽນບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງສຶກສາເຂົ້າໃຈເລື່ອງວິໄນຕົວນີ້ ນີ້ ເພາະວ່າມັນຈະເປັນຕ້ອງອາບັດງ່າຍ ແລ້ວກໍພະເຈົ້າກໍປັບອາບັດນີ້ງ່າຍ ມັນເປັນງ່າຍ ເວົ້າງ່າຍໆ ເສຂິຍະວັດນີ້ລວມທັງການຖ່າຍໜັກຖ່າຍເບົາ ການຖົ່ມນ້ຳລາຍ ໂອ້ໂຫ ມັນມີຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງອີ່ຫຼີພະນີ້ນະ ມີອອກ ພິກຂຸທຳຄວາມສຶກສາ ບໍ່ຖົ່ມນ້ຳລາຍລົງໄປໃນນ້ຳໃນຂອງຂຽວ ບໍ່ຖ່າຍອຸດຈາລະປັດສາວະລົງໄປໃນນ້ຳ. ເບິ່ງອາບັດເລັກໆນ້ອຍໆຂອງພະນີ້ ມັນລະອຽດລະອໍຍິບຍັບຄືຫຍັງນີ້ ນະ ການຕັດຕົ້ນໄມ້ ຕັດສີນຕົ້ນໄມ້ ຂຸດດິນຫຍັງຕ່າງອີກ ໂອ້ ເປັນງ່າຍແມ່ນບໍ່ເອີຍ. ຈຶ່ງບອກວ່າການພະນີ້ຜິດສິນນີ້ງ່າຍ ຜິດສິນງ່າຍ ຖ້າບໍ່ສັງລວມ ຕ້ອງເຂົ້າໃຈວິໄນພໍສົມຄວນ. ແຕ່ຖ້າເຮົາໄດ້ຍິນຂ່າວພະນັ້ນໆນີ້ ກະໃຫ້ວາງໃຈເປັນກາງໆເດີ ເພາະວ່າມັນເຮັດຍາກເດ້ຊະເນາະ ຊິເຮັດຍາກ ຜິດຍາກ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາຈະເຮັດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ແຕ່ຄ່ອຍສຶກສາຈາກເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ເຂົ້າໃຈ ແລ້ວກະ ຈະມີສະຕິສັງວອນຢູ່ຕະຫຼອດ. ຖ້າທ່ອງໄດ້ສິນທັງໝົດ ເລື່ອງເສຂິຍະວັດ ມະຫາວັດນັ້ນນີ້ ແຮ່ງດີ ເພາະວ່າມັນຈະໄດ້ເຕືອນເຮົາຕະຫຼອດ ຈະໄດ້ຮູ້ຈັກຜິດຊອບຊົ່ວດີຖືກ ອັນນີ້ຂໍ້ຜິດ ອັນນີ້ບໍ່ຜິດ ຮູ້ຈັກໄດ້ກໍຊິໄດ້ເວັ້ນຖືກ. ຖ້າໃນສະໄໝຄັ້ງພຸດທະການນີ້ ກວ່າເພິ່ນຈະໄປປະຕິບັດໂລດນີ້ ເພິ່ນຕ້ອງໄປຮຽນປະລິຍັດສາກ່ອນເດ້ ກໍຕ້ອງຮູ້ຈັກໄປຮຽນສິນກ່ອນ ປາລາຊິກ ສັງຄາທິເສດ ອະນິຍົດ ນິດສັກຄີ ນິດສັກຄີປາຈິດຕີນະ ຕະຫຼອດເຖິງເສຂິຍະວັດ ມະຫາວັດ ຂໍ້ວັດປະຕິບັດເຫຼົ່ານີ້ ການອະນຸໂມທະນາ ການກ່າວອະນຸໂມທະນາ ກ່າວຕໍ່ຍອດເປັນຈັ່ງໃດ ເພິ່ນຈະຕ້ອງໄປຮຽນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງເຂົ້າໃຈ ແລ້ວກົດຂອງການປະຕິບັດ ບາດນີ້ໄປຮຽນວ່າເລີ່ມຈາກໃສ ພິຈາລະນາຈາກໃສ ຈາກໃສ ແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍໄປປະຕິບັດ ຮຽນໂຕປະລິຍັດໃຫ້ມັນຄວບຄຸມເສຍກ່ອນ ໂຕອາບັດງ່າຍໆນີ້ ແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍປະຕິບັດ ຈຶ່ງຈະບັນລຸ ນີ້ ຈຶ່ງຈະບັນລຸທຳ. ເອົາວ່າງ່າຍບໍ່? ບໍ່ງ່າຍ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືກັນແມ່ອອກທັງຫຼາຍເນາະ ຄູບາອາຈານທີ່ມາ ແຕ່ມາເວົ້າເບື້ອງຕົ້ນນັ້ນແຫຼະ ຄູບາອາຈານມາຮຽນ ມາຮຽນເລື່ອງຂອງການຮຽນວິໄນ ຮຽນຂອງກົດຂອງປະລິວາດ ມາຮຽນປະພຶດປະຕິບັດທຳ ມາຫາໝູ່ຄູ່ນະ ເປັນການຊາດແບັດໄປໃນໂຕ. ອັນນີ້ເປັນຜົນຂອງການເຂົ້າປະລິວາດ ມັນໄດ້ອີ່ຫຍັງແດ່ ອີ່ຫຍັງແດ່ ຄູບາອາຈານກໍໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ຍາດໂຍມກໍໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ. ອັນນີ້ກໍຄືງານປະລິວາດນະ. ເວົ້າເຖິງວິໄນ ເວົ້າວິໄນມັນປວດຫົວເນາະ ໂອ້ຍ ຄິດຫຼາຍເນາະ ໂອ້ຍ ເບື່ອງ່າຍເດ້ບາງຄົນ ແຕ່ຜູ້ທີ່ຫວັງຄວາມຈະເລີນ ກໍຄິດວ່າດີ ດີແລ້ວ ຄູບາອາຈານເວົ້າທຳມະ ເວົ້າວິໄນ ຈະໄດ້ຮູ້ຈັກ ແຕ່ວ່າທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍເພື່ອໂຕລອດກ່ອນນະ ເພື່ອໂຕເຮົາ ມີຜູ້ໃດຮູ້ດີໄປກວ່າໂຕເຮົາ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຈະຮູ້ຈັກໂທດໜັກໂທດເບົາໄປກວ່າໂຕເຮົາເອງນະ. ໄດ້ຮູ້ຈັກແລ້ວກໍຄ່ອຍປັບປຸງແກ້ໄຂຊຳລະນະ. ຂ້ານ້ອຍຖືວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ດີ ເປັນເລື່ອງທີ່ປະເສີດນະ ເລື່ອງທີ່ໜ້າຍົກຍ້ອງໃດ໋ຂ້ານ້ອຍວ່ານະ. ທີ່ຄູບາອາຈານເຂົ້າປະລິວາດນີ້ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ໄດ້ລັງກຽດ ຂ້ານ້ອຍດີໃຈດ້ວຍຊ້ຳ ເຫັນແລ້ວດີໃຈ ອະນຸໂມທະນາສຸດສອກເລີຍ. ຄູບາອາຈານທີ່ໃສ່ໃຈເລື່ອງພະທຳວິໄນ ຮູ້ຈັກມາຊຳລະ ຕ້ອງແລ້ວກໍມາຊຳລະ ເໝືອນຄົນປ່ວຍແລ້ວກໍຕ້ອງໄປຫາໝໍ ອັນນີ້ກໍເມື່ອຕ້ອງແລ້ວກໍຕ້ອງຫາຄະນະສົງຄອຍຊຳລະ. ເຮົາກໍຖືວ່າພໍສົມຄວນເນາະ ຂ້ານ້ອຍເນາະ. ປ້າ ມັນໜາວໂພດ ສົງສານຄູບາອາຈານຍາດໂຍມນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ເວົ້າກໍໜາວຄືກັນ. ເອົາ ພໍສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ມື້ນີ້. ປ້າໂທ້ ລົມແຕ່ລະມື້ໜາວຄືນີ້ບໍ່? ແມ່ນບໍ່ ຂ້ານ້ອຍ? ປ້າ ຄູບາອາຈານນີ້ສຸດຍອດ ຂ້ານ້ອຍ. ດີແລ້ວ ໄດ້ບຳເພັນບາລະມີເນາະ ທານະບາລະມີກໍໄດ້ເຮັດ ສີລະບາລະມີກໍໄດ້ເຮັດ ເນກຂຳມະ ອອກບວດ ຂົ່ມຈິດຈາກກາມກໍໄດ້ເຮັດ ຂັນຕິກໍໄດ້ເຮັດ ຄວາມອົດທົນ ວິລິຍະ ຄວາມພຽນ ອຸດສາຫະກໍໄດ້ເຮັດ ແມ່ນບໍ່? ເມດຕາກໍໄດ້ຈະເລີນ ສັດຈະກໍໄດ້ເວົ້າແຕ່ຄວາມຈິງກໍໄດ້ເຮັດ ອຸເບກຂາ ການວາງເສີຍກໍໄດ້ເຮັດ. ໂອ້ ບາລະມີ 30 ທັດນີ້ຄົບເນາະ ຂ້ານ້ອຍເນາະ ຄົບເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ຍິນດີໄປກວ່ານີ້ມີບໍ່? ບໍ່ມີອີກແລ້ວ. ສຸດຍອດ ຂ້ານ້ອຍ. ເຮົາກໍຄືວ່າພໍສົມຄວນແກ່ເວລາເນາະ ຂ້ານ້ອຍເນາະ.